Tangala puchi elame manu lini etani chi Idu Mishmi aho la keji dargalambo. Buni nigambo to atho saimi imu alambro geme Manipur machi Kakching Lamkhai ne Pallel ebaga Bijapur anindo tate gene ajo thuya leader khapi napra hutega bacha he. Elebui ega jibuda ne sirti upa ru Mosang Tribe Union me khoga da ahoga. Mosang Students Union machi President Gideon Kiri lapra ge ajo thuya huteya he police me tumi alage ne napra ano hachi nani union me laga ne. Ayak duingi chipua Naga Students Union machi General Secretary Wanglar Philip me Kakching Police Station ma FIR ajo hate bada ahoga. Government me Kakching Pallel aisi ma ali adungi yajigami atu tichi nane Mosang Tribe Union me la ogada ahoga. Igawe panchayat election ma BJP machi ZPM candidate cha ashu aidone imu kisa me BJP candidate ko demaga ji mna lane imu alambro bagame Longding, Tirap done Changlang district machi vote haya done ikisa deuda uya lariga da lane Arunachal Pradesh Congress Committee APCC President Bosiram Siram me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik ko chichaga bada ahoga. Ali lakada done lariga chipua Governor me labu suhana lane party delegation imu alambro atula APCC President me Governor atocha memorandum ajupra hate gane BJP candidate ashuga imi imu alambro gane anyo lak pau po ashuwe aidone ikisa ele ajuda lariga cha he. Democracy done election akhane achu ehaya ga chibida lagache. Arugam chipo government me athusuga naoda lane APCC me Governor hapo memorandum machi ajapa he Chief Minister, Chief Secretary, State Election Commissioner aidone police machi heta DGP ajaga bu pragata hate ogala da ne Siram me lahoga ne democracy ma he vote ha me ene wala cha hawe aidone deota wiyando me election ma dewe achu khaga da lagache. Jang Labs Limited me Assam Tezpur machi Parvati Nagar atiko guest house ome ajitega bachi Chief Minister Pema Khandu me buni ayo pahagane. Aya o khaga bamane o Tezpur ma tamako chiya done Assam ma melo chiya tando arya o shada lagache. Jang Labs machi Chairman Lobsang Tashi me la negena a o prambane ajitia babu dane Chief Minister me norgane a jota a he achi Chairman done echa ho Zilla Parishad Chairperson joga lekhi gambochi bu ato khi ogada lagache. Tai Khamti Singpho Council done aya ando wachi ikisa organization alombo me Delhi machi Study IQ go aroga gane Namsai atiko UPSC coaching center ahitomu ajitega bachi Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni ayo pahagane UPSC, APPSC e done ikisa emaga exam hao da uya me alombo me a center mane malo azo ahito jiga oda lagache. Abo igai bawe ayu alombo ke ba ugene Tai Khamti Singpho Council me ali council coaching center me ajitega bacha he. Ego khoga babu dane Deputy Chief Minister me nor ogada ahoga. Siang chithuma Siang Upper Multipurpose Project SUMP ajitega me kaji araya we ekobe lake ocha Upper Siang DC Talo Jerang me buni a district machi Komkar atiko ne meeting jinegada ahoga. Adem ajitega me abe atikachi ayambro ide awu prabha maho a project machi me atikachi munjoka tando haiweda ne DC me la owe bada ahoga. Administrative Reforms Commission Chairman Pramod Jain ne Commission Member Hento Karga me buni Tawang DC Office mane district machi aja heta lambo, gaon bura lambo done panchayat member lambo ko chicha bada ahoga. Government office ma malo anjo done, akwa penga jogana oge bane, jone achu aja pambo arunda kada ne, Commission Chairman me lai bane, kaji kaji jo tachi jo achu aja prapu e la keji na lai bada ahoga. Amaho department ma joya imu choga da ne a meeting ma giga ba Tawang district machi department ajal heta lambo me la ke ga bada ahoga. Lower Subansiri district machi DC Oli Perme me buni niga Ziro atiko ne buhulo nili naba district level NCORD committee meeting jiniga maho atika mane ayumbuga drugs nga ba anu chipua echa hon liba kaji jogala chipua atsusumbo gala da la hoga. Ayumbuga drugs duya done ikisha imwa lambo me Manas laiga portal ma athuji nala ne abrahma ajapra pue ai done social aho media done nosha mane aji pua la hoji nane committee me lai ba ma ho apitia me bu khanuma egajimi taji na la wa bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima o ndabane ene athuya keba jipa jiga ba.